Mu namma lea Biret Ánne ja mun lean Oskalis riegádan ja bajásšaddan ja eanas áiggi nuorravuođas orron Oskalis. Ja mu eadni lea Siebes, Badje-Siebes šaddan. Ja lávii muitalit spánskadávdaáiggi. Ja sii bolde bihka. De ge vušše bihka ommana alde. Ja iige sidjiide boahtán dávda. Muhto ránnjádálus buhce. Ja nu lean mun áiggi gullan ja go dál dávda álggii šaddat, de mun maid álgen bihka vuoššat. Ja iige leat bihkahádja viesus dál. Juo. Ja dasto, mis lei oapmedállu ja mun ohppen bargat omiiguin juo nuorravuođaáiggis ja leahkit mielde lájuiguin, ja de muitalan dál ovtta fearána go dat lei okta vuorasolmmoš boahtán min dállui. Dego bisánan orrut maŋŋel soađi. Muhto lávii hui veahkki ja láddjii veahkkin, ja de mii vulggiimet ovtta jeaggegáddái, min áhčči doalvvui dohko. Lei mu viellja Ánte ja mun, ja lávii Ellon-áddján gohčodit dan. Ja dat lei vuolgin, lávii min áhči gohčodit vilbeallin. Ja áhčči doalvvui min lávuin dohko ja niesttiin ja mii galggaimet moadde jándora orrut. Ja lei vel okta jávri, stuorra jávri jeakkis, dahje johka vuolgá jávrris ja lei jeaggi. Ja ii ba lean iežá, na, mii gal de álggiimet láddjet, goarrabeaivvis bođiimet dohko ja dat láddjiiga ja mun luogus dan sohtten, ja oalle čáhcái vel dat jeaggi ja lea čalbmosat hui eatnat dan jeakkis. Ja dakkár čáhcerokkit, johka golgá jeakki vuoli. Na, ii ba lean iežá, olliimet nuppe beallái jeakki. De lohká dat olmmái: Na, Biret Ánne čeahcit, viečča niesteseahka dohko, sii gáfestallet dohko dan dievás mii don bealde lea. Na mun dat gal die viehkalin hui johtilit fas ja manan lávvui. Ja álgen burgit dan seahka veahá geahpedit, vai in dárbbaš visot dan niestti guoddit nuppe beallái. Na ii ba lean iežá, mun burgime dan seahka guvdnome, čuoččun mun ja guvdnun dan seahka ja gurren. Dalle ba mánná bárgái olggobealde lávu. Ja nu bárgu ja manná birra lávu ja bárgu. Na Hearrá sivdnit, na mun gal dieđusge suorganin. Muhto mun orron vel balddaskeme nu beare. Mun jurddašin, die lea dat gullon eahpáraš. Na mun álgen jurddašit, dien gal ferte gásttašit. Ja lean gullan Áhččámet galgá lohkat ruovttoguvlui. Na mun álgen, Hearrá, in dat mun máhttán. Na mun fertejin goitge lohkat Bassi Vuoiŋŋa, Bártni, Áhči nammii, jorgut. Jorgut ja dadjat: Mun gásttašan du, na, Bassi Vuoiŋŋa, Bártni, Áhči nammii ja du namma galgá leat Rievdnu. De heittii bárgumis. Ja de gullen, de seaivvádii reahpenii. Na mun geahčastan dohko. Na loddi. Ja nu caggan njálmmi, ii jietnat maide, ja njuovčča nu lihkadii ovtta láhkai. Mun nu suorganin, go gahččen čibbiid nala. Ja go mun de gehččen, na ii oidnon doppe mihkke. De dat lei mannan iige mihkke gullon. Dieđusge doamihin olggos ja in seahka fas dohko nuppe beallái. Ja nu suorganan, mun in duostan muitalitge šat dan guoktái. Dat gal leigga juo dola dahkan ja mii gáfestalaimet doppe ja idjadeimmet ja mun nu balan, mun fertejin árrana bealde oađđit, in mun duostan dohko loavdaga vuostá nohkkat. Ja dat lei diet fearán. Nu ja, ja dasto 60 jahki, na, ostallas, dego jahki, mun dál muittán vel. Moai maid náitaleimme. Ja de huksiime viesu ja huksiime náveha ja mun ledjen nu viššal návetbarggus, maid háliideimme omiiguin álgit. Ja nu moai leimme ožžon gusa, Máhtte iežas ruovttus ja mun fas iežan ruovttus. Ja nu moai álggiime. Ja de osttiime vel moadde gusa doppe lulde. Ahte daid stuorra rásaid. Ja dat gutte go njeallje gálbbi moadde jándora maŋŋel go ledje boahtán, ja šadde oamit, logenára oami munnos. Ja lei 60 jagi dalle, muhto ii lean biilaluodda ollen vel deike. Muhto bođii juste dan geasi biilaluodda. Ja nu ahte Máhtte ja viellja osttiiga traktora, ja de álge veltet eatnama ja láviiga vuodjit márkanis maid traktoriin. Tilheŋŋer maŋis ja unna visoža dahkan dan ala. Ja mii čohkkát doppe. Ja nu de álge mánát šaddat ja šadde njeallje nieidda maid oaččuime. Ja dáppe ledje, álggos gal ledje dušše guokte viesu go mun bohten deike. Ja munno viessu šattai goalmmát. Ja de bohte sámit, johttisápmelaččat Riednjajávžžis fárrejedje deike. Ja ovtta viesu goit dahke. Ja nu šadde doppe nai mánát, ja de šattai skuvlii, internáhttii mu boarráseamos nieida. Nu ja dat doppe golahii áiggi veahá ja de moai álggiime hoahkat go láve siebi buktit daid skuvlamánáid, skuvlabusse. Ja áhčči doalvu mánáid dohko siebi, ja diet manai čađa. De moai ohce skuvlaruvtto. Ja sáddiime reivve dohko Čáhcesullui. Ja doppe lei mus vilbealli vel barggus juste. Ja maŋŋil muitalii son bijai dan reivve bajimussii dan skumppa ala. Vaikko lei maŋimustá boahtán dat reive. Ja ii ádjánan go guokte vahku, de skuvlabiila álggii vuodjit. Ja nu álge eará mánát nai skuvlaahkái ja álge čuovvut skuvlabusse. Ja de han dalle ledje juovllat lahkonišgoahtán ja gulle dalle juovlamuorrafeasta márkanis. Ja ledje juo logenár máná gártan. Na sii háliidit dohko. Na, dat jurddašin mis gal láve álo juovlamuorra ja de mun logan ahte dohko, dohko gal ii mange veara vuolgit, muhto gal mun doalan didjiide juovlafeastta. Na mun dieđusge ahte gal go muhtin mánnái dadjen, na dat gal ovtta manu, na dat dohko fal. Na mun bidjen de juovlamuora gasku láhtti ja mánát dieđusge ledje veahá oahppan skuvllas juo juovlasálmmaid, álge lávlut. Ja na dat jorre, na gal dat ledje gárte logenár máná ja jorre ja mun jorahin eahketbotta, nu váibe ahte čohkkedit seaidnegurrii. Ja mun vuššen de kakao vel ja boljáid adden ja juovlaskeaŋkkaid maid, mandariinna ja unna rusenbáhka ja báhkkehen. Ja mánát nu illosat ja nu movttegat ledje, muitet dan, dan rávis olmmožin ja vuorrasit beale olmmožin ain muitet dan. Man suohtas sis láve juovllaid.